Ai dite ho'o keta kudut aku wangkan. Jadi ya, ai hitu nara ga, wa haen bolo. Ari baba na aka lite ga, ata teke tae, ata teke pede. Nai ca kin, ngo porong lise ema, ise ende, ise empo, le te ho'o ga, tu ho'o ge. Te ga ami ngasang kesa dite, amang dite kole. Lewat tene tu kami se kami, lewat tene tu koe. Ai hitu kole mai kami. Toe manga nggo'on kaca ini cengata, cengata kami, nggitu kole, nggitu. Ai ka ya, kole leso ho'o, mopo kecil di situ. Nggitu kole ite, wa'a gula dise. Ami ngasang kesa, amang, nggo'o kole. Pencet kita, toe manga nggo'o kami ga, kudut kawe ata iwo, nela ketemu ini ya, kurut deng. Hitu kole meu, apa kaut ata upe pak demi. Hitu ema de meu, hitu ende de meu. Ga ami ngasang kesa dite, eme manga rabang gami. Bunga te mai madus. Nggitu kole a. Ami ngasangn a, ema do, tandeng nadu, ata hajat saung ngasangn a. Le ema, anak bilang penting. Koe ngance lengga le kakang. Nggitu sana, apa pare pura laladan. Dengan seng di bokta tugang. Ai we hitu. Botol hitu manga lekat di pale, daun asal dari itu terus. Koe eta kau jadi seperti saya jadi. Koe tetap kalau saya ngalih di. Ai toe ata main-main pada. Toe mata nggo'o, ai. Ata dulu tangkas situ toe. Mode suruh desa. Hitu kole asa kai lami. Toe sesuai kau semata ai. Bubuli di situ toe. Suruh dengan suruh lami ya. Kita tande madu. Coba. Terus saya bawa tadi sini, bagian kami di kita mulai lama itu, di kita lama berlaku. Itulah laku anak, jadi ya, itu punya di sini pun, itu nih, itu pun kami. Nggitu main, laku le toko. Ai ite poli ga, kebiar kokuso, kudut arak ngasang ren, ngasang weki, bae kole le wakar kene, kudut bae ngasang ame, arte ngasang weki. Wotok laku, pecing toko. Ama ngasang tombo, aku baba kirami, tulu ne aku. Sebentar madu. Bale tadi no. Kamu hitu kan, bisa sale bae lari sedikit. Bale-bale, ya, coba lu semua di situ. Yang tanya tema, coba di masuk ke koleng. Neka manga tae soka, soka wangkan tu. Bau hitu kali wangkan tu. Sila kita kan nggo'o. Eko tuang. Ai poli ari kerja gua tetis pasana. Soka situ kan. Bakal semol kan. O tuang. Sangged tambah kina ada temol sale belalus situ. Porong ne sili lakan ne. Aku di becak bela situ hang gua. Te suan, laku ne, ata ko porong, agu ata ya lintas, agu ata lintu, porong neka manga ya ringing tis te purso one a, porong one aku, lawang cea, ai kilo cea agu aku. Ai bo co'o ami timbok. Manga data cebeng te mai agu manga adus. Ata di'a ba golain, ho'o tan tura laku. Sangged situ jodong nggo'o tonis. Nggitu keta, ho'o na aku tapi mewana. Te suan kole, nia caca na sangged selek. Pu'ung one mai aku, nggitu kole a, ise di ikat mela. Yo. Kesa dite ania, kurutan, lu, agu lipu, rabang ga, pede dite, tuang dite, kamping ami ngasang anak. Terima kasih, abang ite tuang. Ami ngasang anak koen. Terima kasih juga. Keren, kita dite, kita hidup. Masih bukti kami, kita bawa, koen, bawa. Terima seng le wulang. Te suan koe. Dua kebun dite. Kesa dite koe. Terima seng le wulang dite. Tiba lami ngasang anak dite. Ya. Porong kumai a, reke gami, reke pier kokoso. Tombo gami. Ami te manga kole le pati kole ne, le nai dite ngasang wi jadi. Mungkin manga salen bae da. Rabang gami ngasang anak, wani kaka. Ete so'o cumang ema ata limung gawi. Sangged ata ya. Kena, ma, kole ne tong ne secara te moro ya. Nggitu gami ngasang anak. So'o sale si bae lalu kurang, neka koe. Agu tinggal situ, kudut manga ngasang deba gu tuang, kamping ami ngasang anak laing. Hitu sio ata bilang. Pokoknya, sangged ata te ana ho'o. Hitu kabiut gami, baro hitu gami, tombo gami, kamping ngasang anak laing. Kirim kole kamping. Hitu kole a, kamping ngasang anak. Amang, kesa lo. Suan kole. Dua, rumah laku, ite hamas, dua, riket lie, gami, bantang, sampai nenggitu, ri, ramana, Kesalahan, ya, kami, ada tema kita, kami sangat penting. Jadi, waktu itu kami cerita, dan selesai, ata pe'ang. Ucapan terima kasih lami one sehu, kudut dami seng. Ibadah akan, cuma sua, sanggen player. Maka itu kali ga sanggen, itu doa, dari sana. Dan masalah kualitas. Saya mau, kami minta maaf. Sampai masuai gua. Menunggu ite ga, mulai lejong. Terima kasih. Jadi, kopi tua, pesan sako, kori lompo, leso, asal musik. Ayo kita sahabat kami, semua yang ada cinta-cinta. Jadi, kopi tua. Ya, pemangke. Lia apa? Ayo, di sini apa? Ya, nggo'o. Selain kite, oke, tapi Mori Dedek. Kan, Mori dari, seng hitu. Keturunan na, kumangke nggitu kole, kudut ami ngasang anak, kamping ite, senget lise ba wa keng dite, agu ngaji dite. Nisi ngapan dari hitu, ite ne kraeng tua, kudi'a peka guguar one acara cikat kina wagak kaba, kudut adak kaeng dite ngasang wa'i tunggu. Khusus kole ite. Iya, nggitu ga amang. Kalau poli hitu, ngasang cikat wagal situ. Jadi ga, hia anak. Iya. Terima kasih. Legeria, leto ko kan. Sa kampus Thomas. So, ini kan sih, nah, di sekolah lagi. Kuruta ngasang anak cikat kina wagak kaba. Beta anak ami tu asli. Ami oke. Jadi waktu kalau mama ga. Ite itu ata mipis. Kelas lima. Lucu de mau tiga masuk lima. Te ngasang laing te. Kala bakok itu. Coba tepuk tangan lagi. Tepuk. Iya. Terima kasih. Sama-sama. Masyarakat. Berberat. Berbalite. Kami sama aku dengan kita. Ite bae menuju lemah. Kataya, pati taung ama to'o lea, rana Mori nang ise empo, ise ame, latang te daru tobo. Yo kole ata tu'a, ami, ngasang dia rumah, serah kami itu. Oh, sampai. Yo, nggitu ko. Ami ngasang anak cama apa. Itu, tae laku, ngasang amang nggitu, kesa nggitu, kole ngasang anak nggitu kole. Mai ga ite, mai saat itu, paca lele. Kudut aku ata torok le tetukang musibai. Porong cama lewang ngger pe'ang, cama po'e ngger one. Ite manga ngasang kraeng lima. Kau pandong aku ata te ngasang lah tiga. Ora te tiba agu nai bakok. Cang itu ya. Asa nggitu muing. Ema ata tua ngasang itu. Io lo kraeng. Tore tengo nga ngaso-ngaso maca sih. Miare salang te ca lalong lagi tuh le. Lalong bakok hoce. Kut tombo kamping meu empo. Wangka eta ntua le pa'ang le. One keluarga besar Mangkeng. Tae na durus. Nggitu kole tae ngasang kae ngasang ase. Nggitu kole tae ngasang anak do. Etan ata ngaso wan cucu. Ine wai ata rona. One keluarga besar Mangkeng. Ai pu'ung akan danong. Ami ngasang wua wela lite empo. Toe de lopong pecing. Ai nia loto telo, natas na kica. Landing mangan rintis pun so ngasang ise anak rona dite. One mai turunan Empo Jambo danong. Mangan de kawing one Beta de Jambo. Anak Beta Jambo. Nara ami Mangkeng. Itu le hoce lalong ga. Wecak wela lagi. Tebar wua. Beka wae Jambo teang itu kole wae na rao one, one pisa tau ngolo. Mangan de sawal toka. Toka aja. Kumi ke anak Nela. Wae Jambo. Nela anak Nela. Wae Mangkeng. Mai hitu mai le tegi ise mai baro. Kawe ngasang ame te hae kami, nek te ngasang rapeng. Pokok ngasang mopo kali comong kami ga. Wala pokok. Tombo dia tabe. Acu lai kole. Toe ne ma toe kami le temo. Kapu naka, nai kut Mangkeng cake kut salang weang ga. Ai ata le gong leso pecalang berjalan tunggu di sema. Ngasang ga ke Jambo, ite Empo Jambo. Wiga itu po kep danong. Nang manga rintis nepel soga, itu mangan betam muing agu. Nah, ai kami tersia, ma ise empo. Ai de kut ngasang Mangkeng cake salang weang ga. Ai poli ngasang babu anggo lapor se kipu ngasang babu lapor de dia se kapu naka de pe'ang tana. Ringin teman. Lampi. Peke mas tel dia. Dengan kolang dia ada one dia. Itu lele lala lami kut darap sika tegi badan Mangkeng cake salang de. Kut acer nao wase wunut. Kut pate wa wae boro kita goro. Hoce ngasang lalong bakok parut. Bakok nai em curang bakok tuka. Kamping empo itu, Empo Mangkeng, Empo Jambo. Pome wela uria diko. Naik pe canggih se tuka koe, se lele kope one se toro koko. Pome wecak koe wela se tebar koe wua. Pome wua agu wela se cing agu cakal kali se one nia lako e tawa de olo ise ita ciko boko de olo kum sangka ko de olo lako. Uwa koe haeng wulang se langkas koe haeng ntala. Ai kut rewo ne de kut jaga ngasang pe'ang tana itu. Itu le ge Nela. Hoce lalong bakok. Pome ise kali tela ko galang pe'ang, kete ko api ce ke mus ko mete ku bos ko kala ko wara cipong. Pai ko ni pale si bakal menang ita tamina se pai kata wase usur lupu se ama mai mana. Neka manga ada cerita permita kata kawing. Itu de ata salang ngasang lagi tu le tombo kamping le pome mangan de. Nggitu kole agu atina. One ca salang kole. One mai kut pandang Mangkeng cake salang weang ho'o. Manga te ngasang ita ngasang wida. Lecak ngasang anak rona. Loce lonto. Manga ngasang wida pateng. Oke ngasang sekitu. Sangged taung wida situ ai kut tegi uwa gula bok leso, bolek koe loke baca koe tara. Kut caka ngasang darap peco na kolang, kut sika ringang wur rucuk itu. Pome ise Nela ubi kendong kota senoker leboy kangkot Nela si, pome ise peper wela peper ngenga. Pome bukan yang lokum sedangkan ko dia wela. Langkas haeng ntala se uwa haeng wulang. Pome agu wela dise kali. Pome aku yang galana, terus galana. Nipis ke wiwir pelas ke lema. Kut nganceng ngasang lonto. Wale hae ata. Hitu pe'ang tana Nela hoce ngasang wida. Ata poli ta. Itu de ca tombo Nela itu agu lalong bakok hoce kamping meu ame de meu empo te hei mau mamur ngasang ga. Wida gundeng ngasang pat mpulu agu alo de ma hoce. Hoce salang kole Nela itu. Ngo tombo agu ngo tombo tangi ring meu le ata sawa. Ayo cek kita deh. Doncok Mangkeng. Nah, Noso Doncok de ngasang ga. Ai toe ma pau pecing lami a. Tombo ngasang ga. Dewa demarja jambor. Ata denge kat tombo ga. Tegong koni ai toe ma pun. Landing ata Doncok kat lami lecek. Doncok Noso. O ca salang kole ngasang oke saki hitu. Ai ceki rutung kan dulu. Hang ne rutung saya kilo doso. Tu hang ne selak. Ai ceki selak ni. Tu hang ne selak. Porong dia mereka kotok longo mereka teli tinggi hitu kole ga. Ngasang anak koe eme hangap. Ai rutung. Aya, oke ngasang saki hitu. Hang ne rutung saya kilo doso. Lonto boka kita golo lonto cama mereka hitu. Permisi de, kedua gula lape mane neka cumang dungka, neka pala cala, neka betu mane, neka terko, neka lelap mane, neka limba ngasang makan tu. Alia de lau ri gaga jadi manga sang bae ta. Jambo. Lawang delan peang, one mai turun jambo. Hia de ande ma di sini. Nitu de cai ami, ami ngasang nara. Toe cai ne tenga. Ase kae do. Lihat nipu ngasang anak kenapa? Anak kena mangke. Eme manga mangke wa sale wa le te macam ke panggal me. Selama jodo ngasang ase kae dise. Porong neka rintis de puluh sos kali ngasang ga. Nela agu Vik lawang ngasang anak koe. Lawang ise ase kae do ata poli lencet. One gula ho'o lale lalong bakok ce mangke cake salang peang. Pateng kita wa wae, worok kita eta golo. Neka bobo, pateng wa wae neka lais. Hitu de ca tombo ngasang Nela cikat agu wagal hitu. Ho'o ca tombo kole. Cala manga comong, cala manga raja. Sebelum mai hia, babo anga ulapo. Comong raja mempo hitu, permisi hitu de jodong gong goling kondisi. Ole ite ngasang lale nuncek kudut makin cake sama peang ngasang ga. Doso, Doncok cupu, Doncok mangkeng cupu. Nuncek de benule. Eme manga cong adak si jodong tenggo bentuk sale belalu si. Bal bangor be onco si. Pertama de lagu koso ngasang cong adak si. Ho'o ce lalong bakok. Asa ge. Yo, ite Mori ata bate jari agu dedek. Mori salang lotor to ceneki dami. One gula bo. Pung eta mai Nadus lawang ise ase kae do, lawang anak do. One gula kaba cama. Nggitu kole ngasang woe, pung eta mai Thomas. Ise ase kae do lawang ise anak do, one mai wua wela. Cing agu cakal, po jambo. Nai ca anggit. Ai ami legong leso pecel ne tejang. Ami te haeng de terpeng. Kudut nipu ngasang de ne jambo ga. Nde dami to. O pertama de ngasang lala mi to kami de Mori bate jari agu dedek hitu, kut tara cikat kina wagal kaba. Kut acer ngasang nao hitu wase wunut. Kut pateng kita wa wae ga, worok kita eta golo, lalong bakok kut ce tura, bakut tukang toto nai molor tapi lite Mori. Porong one mai pade pulang lami cikat agu wagal lami kali. Porong ise Vik agu kira Nela. Nai koe ca anggit, tuka ca leleng ise, kope oles todo kongkol. Porong wecak koe wela ise, tewar koe wua, porong wua wela dise cing wecak kali sili ko talak koe eta awang di laing terus tajik. Bobo koe neho lokom, seandang koe neho wela ladas. Porong ma langkas haeng ntala si, uwa haeng wulang. Porong tegi tela ke galampe ise, neka teka pice ke pus, neka bete ke bos, neka wa no kelak, neka wara cipong paling pada sebakal, manga ita temila se pakai teman se usun umpul se lamar mana. Neka manga lilap de badi, neka bimbak no sambakar, neka rambak, neka melo apa. Melo sai. Ai kut tre one beo ga kut jahang ngasang penta. Mori, nggitus de tegi, nggitus gesar. Senget lite, nggitu kole meu empung, nggitu ande tina. La kenantu ture nggitu lalong bakok ce. Amin. Ema harat nggu bit no. Ini yang manis siapa nih? Kaca kita rem, boy. Tamang kita sarap. Sagam potoma. So, ini kan sih, nah, di sekolah lagi.